Naal tuut Eulalia León Sales, ar xinasjik cho chipaam aldea Chisirab'. Ar xinchalik i hin, yu'naak ayu' wilkiin Santa Cruz. Ayu' k'ahchi' nib'anam 40 años nik'ulik ayu' Santa Cruz. Tiyoox reh qAjaaw Dios, porque re' hin, hin q'omoneel loq wilkiin ayu'. Kik'uloq taqe qas qachaaq', nk'ul kipahqaaj kiq'oom kiha'lak'uun. Mare' b'uch'uuj ha'lak'uun, mare' pajarik yab'laal ha'lak'uun, on pajarik clase riyab'laal ha'lak'uun, nraq chi riij, nloq'onb'eej taqe pur chi k'ichee'. Re' k'ichee' nanmolom wach, re' taqe loq' laj k'ichee' naniq'orom keh chi narikamanom i Dios taqe, porque chaj reet ma' xa ta nenooj qasihk'aaj i k'ichee' chi je' wili, maj qeht'alim i hoj chi re' Dios tiq'inik reh k'ichee'. Re' qAjaaw tiq'inik reh, re' qAjaaw tikwik kahnoq reh rik'ichee' chiwach ak'al. Ru'um aj ru', ku naqapahqaaj reh noq naqasik' i loq' laj q'oom re're'. Chaj reet i tuut xa jenaj riq'oom riyew qeh, nki taqe cristiano, porque chaj reet pahqamaj reh qAjaaw. Ru'um aj re're', re're' nikamanej hin ayu'. Pero yu'naak, ma' nib'an ta chik i b'uch'uuj, porque chaj reet ma' kinooj ta chik chi risik'jik i loq' laj q'oom. Yu'naak xa re' chik i qas qachaaq' kik'ulik loq pan paat wuuk', je' rikab' noq aj suq laj q'iij nqaq'or, nk'uloq yowaab' ixoq, nentiq'aa' je taqe. Wilik ha'lak'uun ma' suq ta lik wii', wilik ha'lak'uun rikab' taqe tuutb'ees ma' nkik'ax ta kiib', pan pech riq'e'jik i ha'lak'uun. Entonces re' hin nenwuksaj taqe, nentiq'aa' je taqe. Re're' nikamanej hin ayu' paam qatinamiit Santa Cruz. Re' ti je' re' nikamanej, re' chik re' nib'an on no' tuut ti' paam on jeno' ixoq ma' nik'ik ta chik riyab'laal ritz'ajooj chi riij, nawo' niyew riq'oom eh nawo' nijohsaj je paam. Ti' on paam, ti' paam tuut, rikoq' taqe, nawo' nib'an reh re're'. Re're' nikamanej hin ayu' Santa Cruz, loq' laj wach nichaaq', re' ti je' re' nikamanej. Re' k'ichee' reh b'uch'b'al ha'lak'uun. Jarub' haab' nitik'aa' cho b'uch'uuj wili hin? 30 años lik wii' naq xnitik'aa' b'uch'uuj. Nab'eej kiwach loq' laj k'ichee', jenaj anik'een, atuut Isabel Atuul b'ihnaal. Re're' xk'uhtunik wiin i k'ichee'. Re're' nik'een, re're' rik'een nib'ahiil, pero xik'uhtaaj wiin taqe k'ichee'. Xiyew wiin, pero ma' ahl ti naq' niwach porque xnitijej. Xik'uhtaaj wiin taqe kamanik, b'ak'uuj, chi'nchel. Xik'uhtaaj wiin, je' wili ley, je' yo' ley, nki wiin. Entonces re' hin xnichop re're'. Re' k'ichee' nakojom pa reh wo' reh mehrb'al ha'lak'uun, nki. Pa reh wo' reh chiq'oq, nki. Pa reh wo' reh sipoonaal, nki. Reh reh wach i k'ichee' nakojom, nki wiin. Pues re're' xnichop i hin, pues re're' nib'an. Re' reh b'uch'b'al ha'lak'uun. Mela' reh ha'lak'uun re' reh q'iij nqaq'or. Chiq'oq oq, ilb'al oq ha'lak'uun reh q'iij. Je' rikab' aha'lak'uun nak'am je wach tz'a' laj q'iij, chaq tz'a' oq chik i q'iij, pero itinik oq rib'an cho qAjaaw pan taxaaj. Re' aha'lak'uun tz'a' riij naq oq'iij, tz'a' riij, tz'a' pan taq rooq q'ab' naq oq'iij. Entonces rilb'al q'iij nki aj q'orik ru'. Entonces namolom wach aruut, b'ajlaq chee', re' aruut, b'ajlaq chee', re' albahaca, re' xaq china, re' xaq lima, re' taqe re're', re' pukuj nqaq'or reh. Re' taqe re're' namolom wach waqiib', wuquub' ruuk' i saliosiij nqaq'or, pero ma' ne' ta wili nakoj taq ru'. Wuquub' wach nqakamanik reh re're', re' reh q'iij. Entonces ma' ta achaq'sam, xa naq'utem wach, xa naxujem wach pan aq'ab', natz'etem naah, natak'aab' naah. Re' ritz'ib'eel nkahnik chipaam, pero pan xon ena'n. Pero ma' qal ta wo' chik wach xon, yu'na maj, yu'na palangana chik nk'u'loq. K'as ta chik taqe. Je' re', entonces reh aj ha'lak'un, jot'eek so' iq'oom re're', chaje' riti'n aj ha'lak'un, chajal riso', ma' re' ta chik wilik chiriij nakojom reh, chajal riso' aj ha'lak'un, chab'atz'ej reh je, cheh je pa riyok'aab'. Jal soq rik'ux aj ha'lak'un. Jal soq rik'ux aj ha'lak'un re're'. Eh re' chiq'oq, re're' k'ih wach rik'am, 12 ch'uq wach k'ichee' rik'am. Re' aruut, re' albahaca, re' chilca, re' taqe b'ajlaq chee', npeh roq b'ahar k'ichee'. Eh re' xaq re' rikunchaj, kiib' oq rikunchaj, re' xaq lima chee', re' xaq tz'ub'ir, re' xaq wah'uh, re' xaq chi'nchel naq taqe loq'laj k'ichee', pero ma' weht'al ta kib'ihnaal, xa re' la' ru' nsik' taqe cho hin, nponik 12 chi niwach. Nponik la' 15 chi niwach. Entonces re' ru' nanchaq'sam, nichaq'saj, tz'apanaj ar. K'uleel loq ha'lak'un, pues, wuch'uun je, nya' jeno' botella rihaa'. Je' re'. Re' taqe re' wuch'uuj nib'an hin. Re' reh tz'i', tokoom wo'. Re' richikooj tz'i' nqaq'or, tokoom wo' reh. Re' wo' ruuk' re're', pero tokoom wo', jalik wo' chik so' taqe k'ichee' chiriij re're'. Jalik wo' chik taqe so' k'ichee' chiriij re're'. Chi'nchel re' namol wach. Re're' nook i pajar k'ichee' chipaam. Eh nook i k'im rik'ux i tz'i' je' rikab' naq ti' paam. Eh rik'ux k'as naah i k'im re're'. Re're' po' iq'oom q'oro' tikinel maj xik'ux i tz'i'. Re're' nakojom chi iq'oom. Porque xwa' riwa' tz'i' chinaah k'ichee'. Riwa'. Je' re', je' re' taqe q'oom. Xa nawilom. Chawil i hat re're', mi xik'ux i tz'i', chawil i ha'lak'un, mi re' wo' reh tz'i' wo', re' ha'lak'un reh tz'i', xeep paam kooq ri'an, xeep je' rikab' i xeep qawa' nqakoj pan tilub', je' re' chik paam rooq aj ha'lak'un, chasik' i k'im re're', chasik' i k'im re're'. Entonces chachiq'aj reh taqe aruut, re' taqe pajariik chik nenaraq chiriij i hat ru', xa'n kanar ha'lak'un, ma' ruuk' ta tumiin, ma' ruuk' ta chajariik, xa'n kanar aha'lak'un, xab'uch aha'lak'un. Re' taqe re' xojk'acharik wii', re' taqe re' ma' k'isiin ta jalonkil. Je' rikab' i ilb'al ha'lak'un, k'erik oq chii' aha'lak'un, ma' nwirik ta aha'lak'un, re' ruuk' i k'erik chii' ma' nwirik ta aha'lak'un. Chat'up taqe naah ihtz'ub' re're'. Chat'up taqe re're', chat'up taqe re're', chat'up taqe wili, wilik taqe wili. Enamol wach wuquub' clase ihtz'ub' re're' chipaam i xaara re're'. Chat'up re're', xa k'isiin ha', tz'a' ha' nakojom, aq'utej wach re're' chipaam, pero hat cha'n atiij pues. Che' wo' aq'orom so' reh nawil. Che' wo' aq'orom so' reh nawil, chajariik nb'anik reh aha'lak'un, chakuch'ej wach, chakuch'ej wach, chakoj chipaam aha'lak'un. Eh jik'laj chi wirik aha'lak'un. Re're' mas taqe q'oom, tiyoox reh Dios, porque rik'uhtaaj wiin i Loq'laj Qajaaw. Eriyew wiin, q'or wiin, enkikoj i kaq k'iix, qaq'or kaq k'iix qojkeh hoj. Re're' enkikoj, ma' holohik ta, re're' ma' akoj taq, porque enkiq'or qamaam qati't, mi xakoj i kaq k'iix reh aha'lak'un chi b'uchb'al, ma' ta rajwaam kamanik i aha'lak'un keh en secreto re're', porque ma' ta rajwaam kamanik i aha'lak'un chawach, mi xakoj i kaq k'iix chi b'uchb'al. Chajariik ri'an i kaq k'iix, nawil na taq. Chakoj taq rehtaal. Re' kaq k'iix mi xayoq'saj k'isinoq, wirik chik ri'an chi je' yo'. Re' aj re' ru' sikilal wila' rik'am cho loq'laj kaq k'iix re're'.